Ша шукур гъин сад Аллагьдиз, зи сажда юкъуз йифиз, акьул гуда яр инсандиз, лап зурба макан я иман. Расулуллагьул куьмецел тежедайвал накъварвилел. Ша шукур гъин сад Аллагьдиз, ша шукур гъин сад Аллагьдиз. Я Аллагь, я Аллагь, ири цавар ви бур я, ири чилер ви бур я, рагъни варзни ви бур я, экуь йикъар ви бур я, мичӀи йифер ви бур я. شكران الله، شكران الله، شكران الله، شكران الله. Мустафаев Сабир Агъаметан хва 1986 лагьай йисуз КцӀар райондин Мучугърин убада дидедиз хьанва. 2005 лагьай йисуз Ширвановкадин юкьван мектеб куьтягьна, са йисни зур Азербайжандин милли кьушунра аскервиле хьанва. Ахпа Египетдин Каир шегьерда араб чӀалан курсар кӀелна. Девлетдин Ал-Азгьар университетдиз гьахьзава. Са йисни кӀел тавунмаз ана кӀелун акъвазарна, Мединадин Ислам университетда кьве йисан чӀалар чирдай курсарилай ахпа гьа университетдин гьадисрин факультетдиз гьахьзава. Ана куьтягьна хтана хайи хуьре уьмуьрзава. Ютубда «Ислам лезгидал» тӀвар алаз гунугар кьиле тухузва. Хизан ава, пуд рушанни са хцин буба я. Чидайди имандин къимет, михьи дарик гьелбет, эхиратдиз кӀватӀай девлет, гваз фидай дарман я иман. Чир хьухь, инсан, эхир эвел аламаз дуньядин вилел. Ша шукур гъин Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна жи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чи нубатдин гунугдин мугьман динэгьли Сабир Мустафаев я. Сабир муаллим чаз YouTube каналда, «Дин лезги чӀалал» тӀвар алай са каналда лап хъсан чизва, ада ислам дин лезги чӀалалди теблигъзава ва жи халкьдиз диндикай чин тийизвай шейэр чирзава. За Сабир стхадиз Сабир муаллим лугьуз муьражат ийирвал, вучиз лагьайтӀа ада кӀелнавай Мединадин ислам университетда диндин муаллимар акъатзава, гьа муаллим гафни арабрин гаф я, лезгийри пара кардик кутазвай гаф я, гьакӀ хьайила. Сабир муаллим, жи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Пара кьван сагъ хьуй, чухсагъ. Сабир муаллим, сад лагьай нубатда заз хабар кьаз кӀанзава квевай, ислам дин лезгийрихъ галаз мус атанатӀа, гьикӀ чун диндал гьалтнатӀа, гьикӀ чна дин кьабулнатӀа, ваз чизвай шейэрикай са тӀимил кьван ихтилат авуртӀа хъсан я. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Сад лагьайди, Аллагь субгьанагьу ва тааляди чун халкьнава Аллагь Таала ибадатдал текарун патал. Яни им жи уьмуьр кьиле тухунин мекьсед я, Аллагь Тааладиз ибадат авун. Ва Аллагь Таалади пайгъамбарар ракъурнава, Адам пайгъамбардилай башламишна Нугь ва эхиримжи Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Адам пайгъамбардилай эгечӀна Мугьаммад пайгъамбардалди 124 агъзур пайгъамбар чилин винал ракъурна Аллагь Таалади. Эхь. ГьакӀ хьанва? Эхиримжи ва хатам Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم атайдалай кьулухъ асгьабри гваз атанвай чи чилерал и ислам нур, чи ислам дин. Ва Аллагьдиз гьамд хьуй, Аллагь асгьабриди вирида. Яни завай хьайитӀа Мугьаммад пайгъамбар вич амачирдалай кьулухъ Эхь. Ахпа атанвай ислам дин жи чилерал, лезги чилерал. Эхь. Гила ихьтин са кӀвалах ава. И лезги чилерал ислам дин гваз атайбур хьайила, и жи чилел Кавказдин Албания лугьуз чӀехи са девлет авай тир. Гьа девлетда, девлетдин вичин дин христиан дин тир. Гьадалай гъейри лезгийрин са пай чпин эвелан куьгьне диндал аламай тир. ГьакӀ хьайила лезгияр гьа береда кьве жуьре авай. Яни христиан дин кьабулнавай лезгияр, садни куьгьне диндал алама, гъуцар диндал алама лезгияр. Ахпани хьиз цӀайинизни лугьуз жедач чавай, абур цӀайиниз тушира, абур да ракъинизни авай, варцинизни авай, пара шейэр ава, ма хьи, яни абур гьеле исятда тадкъикъзамазма, чаз декьикь чизвач ам гьикӀ ятӀа, гьакӀ хьайила за лугьун кӀанзава, гъуцар дин лугьузва чна, гьакӀ лугьун, гьахьтин тӀвар эцигна чна адал. Демек, и арабар атана, кӀвенкӀве абуру, и христиан диндив абуру кхьенвач. ГьакӀ тушни? Кавказда христиан дин гвай эрмениярни авай, гуьржуярни авай. Ихтияр авай. Амма лезгияр вучиз ятӀа христиан диндай амукьнач? Дин кьабулнама. Яни Аллагь Тааладин гьакъикъи, дуьзгуьн ва михьи дин кьабулна. Тек Аллагь Тааладиз ибадат авун. Вучиз ятӀа ибадатдиз лайих тир Халикьдиз атанвай Мугьаммад пайгъамбардин дин акурла кьабулнава. Дин кӀвенкӀведалай кьабулна са паяри жибуру. Ахпа 1836 лагьай йисалди Кавказ Албаниядин христиан килиса гьеле кардик кумазмай. 36 лагьай йисуз христиан килиса лягъв авуна, эрмени килисади вахкайдалай кьулухъ христиан динда амай лезгияр вирини мусурман дин кьабул хьуна, лезгияр михьиз мусурман диндал элкъвенва. Ахпа инизда и жи, и мусурман дин кьабулнавай лезгийрин арада са тӀимил кьван шейи патавайбурни авазва, ваз чидазвай хьайитӀа абур. Мискичка хуьруьн са пайинлай тӀимил пай, завай хьайитӀа, шагьи динда авазва. О, 16 лагьай, яни, асирдилай иник гьакӀ атанва. Гьабур и шагьи диндал мусурман сунни диндилай элкъвенвани, тахьайтӀа христиандилай элкъвенвани? Аман чаз чизвач гьеле, завай хьайитӀа, тадкъикънавай кас авач абур. Сунни диндилай. Сунни диндилай элкъвена. Ахпа инизда мад са шей къалурна. И жи динда, завай хьайитӀа, кьуд мезгьеб ава: Гьанифа, Шафии, Ханбала, Малики. Лезгияр ибурукай шафии мезгьебдикай я. Пара ава, тахьайтӀа вири шафиияр я. Яни лагьайтӀа жеди вири имам Шафиидин мезгьебда ава. Амма Гьанифи мезгьебда авайбурни авазва. Авазвани? О, тӀимил ава. Абур гьинра ава? Гьатта Дагъустандани аваз, гьатта жи патани. Жи патарани. Абур цӀугъана кьабулнавайбур яни, тахьайтӀа чкадилай гьа мезгьебдиз галаз атанвайбур яни? Мезгьеб, дин сад я. Заз чида дин сад я чун. Шаирин дин, суннийрин дин сад я. О, Къуръан я. Къуръан я, са гафни авач. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьадисар я. Гьадис. О. Мезгьеб лагьайла, бязи ибадат авуни, фикъгьи месэлада, бязи месэлайра, яни алимар бязи месэлайра икӀ гъавурда кьунва, имам Шафии икӀ гъавурда кьунва, амма, яни, жезвай кӀвалах я, амма ада са машатвални авач, яни Гьанифиди хьана, яни Шафии хьана, абур вири са мусурманар я, са стхаяр я. Ихьтин са суални гун кӀанзава ваз хьайитӀа. И шаи, сунни авама, лезгийрин арадани авазва са тӀимил кьван, гьабурукай лагьана чна, къейдна. Бес и са Къуръан, са дин, са пайгъамбар хьайила, вучиз кьве рехъ хьана и шаи, сунни рехъ? Гьеле за суннияр чеб пай хьанвай рекьерикай рахазвач. Дуьз лагьайтӀа, им чӀехи суал я, идаз тарих авайди я. Гьатта асгьабияр амаз. Амма гьа чӀавуз диндин душманри авунвайди я. И дин агакьарзавайди чав асгьабияр я. Абуру башламишна ки, и асгьаби ихьтинди я, а асгьаби ихьтинди я. И дин чав асгьабийри Къуръандай агакьарзавачни? Гила ина Къуръандин гъавурда кьун патал пайгъамбардин гьадисриз килигна кӀанзава. Яни Къуръан ракъурнавайди я ва пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, чаз гьадан баян ганва. Месела, Къуръанда, яни 50 чкадал, 80 чкадал капӀ ая лагьанва, ам гьикӀ авуна кӀанзава, ам гьадисра къалурзава чаз. Яни чна Къуръан терг авуназ хьуй, гьадисар терг авуназ хьуй, Къуръан терг авурдай я. Яни гьадисрик чна иман гъун тавуртӀа, Къуръандик иман тагъанвайдай я. Сабир муаллим, ихьтин суални гун кӀанзава ваз. Гьадисрикай вун пара рахана кӀанзавайди я къе, вучиз лагьайтӀа вуна кӀелнавай факультетни гьадисрин факультет я. Гьадисар ваз хъсан чизва. Ша чна икӀ рахан. И гьадисар чаз гьихьтинбур атанва? Шумуд чкадиз пайзава гьадисар? Сад лагьайди, Пайгъамбардин девирда, عليه الصلاة والسلام, асгьабийри садални, яни са шак авачиз, яни таб авачир, вири эмин тир. Яни са сагьабиди лагьай вахтунда Аллагьдин Расулди икӀ лагьанва. И аятдин мана икӀ я. Ва яки Аллагьдин Расулди икӀ авунай. Ва яки Аллагьдин Расулдин патав чна икӀ авунай, чна икӀ лагьанай, ва Пайгъамбардини чаз са шейни лагьаначир, صلى الله عليه وسلم. Им вири язва гьадис. Гьа чӀавуз ва са, яни, проблемани авачир. Ахпа и Усман, رضي الله عنه, шагьид хьайила кьулухъ, абуру, асгьабийривай тарс къачунвай табиинри, чпин арада алимри, Пайгъамбарди икӀ лагьанва лагьайла, лугьуз башламишна: ваз нивай ван атана? Идаз иснад илим лугьузва. Яни риваятриз килигиз башламишна. И риваятрал къведалди ша чун и Къуръандал хквен кӀан. И Мугьаммад пайгъамбардин вичин девирда кхьенвай Къуръан авайд тушир. Ва амма Ризен вайдал. Гьехь, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, диз 23 сан къене тӀимил-тӀимил къвезвай. Ва ам дуьньядилай фидалди, эхиримжи аятар къведалди, ахпа ам, яни дуьньядилай фейила кьулухъ, صلى الله عليه وسلم, ахпа чир хьана хьи, яни Аллагьди патай чаз аятар хквезвач, ва асгьабийрин ами са ктабдиз кӀватӀна. Гьа чӀавуз, яни тӀимил жузар, сураяр, чарар авай тир, ва гьикьван асгьабийриз ам хуралай чизвай тир. Яни чаз Къулгьу сура гьикӀ чизватӀа, ва яки жуван тӀвар-фамилия гьикӀ чизватӀа абуриз, йиф-югъ текрариз, амма гьакӀ яд хьиз чизвай тир. Ахпа абуру кӀватӀ хьана, санал ктаб кӀватӀ хъувунвайди. Ва и ктаб кӀватӀунин процесс некьа яргъал хьанва, за кӀелайдаз, заз чизва хьи, ктаб кӀвенкӀве-кӀвенкӀве кьил кутунва Умера девирда, Усмана девирда, амма куьтягьнава. Ктаб хьиз гъана. Гьич Абубекра девирда ва ктаб авач. Ва авай тир. Абубакр Сиддикьа, Аллагь адалай рази хьурай, гьадан девирдилай сад лагьай ктаб гьада кӀватӀнавайди. Гьада кӀватӀнава. Ахпа инизда, Умера девирда мад ктаб кӀватӀнава гьадани. Ва Усмана девирда лап пара амна. Яни ктабар пара хьана. Акъудна гьар, гьарда са ктаб хьана. Усмана девирда гьа ктабар вири санал кӀватӀна, гьадакай са ктаб авуна виридакай, гьахьтин са авани, гьахьтин са жеда? Абур къираатар я, легьжеяр я. Адаз Къуръандин легьжеяр лугьузва. Бес и Къуръандин тафсир вуч я? Тафсир баян лагьай чӀал я. Баян. И Къуръандин тафсир Къуръан яни тушни? Къуръандин гъавурда кьин тийиз хьайила, Къуръандин аят аятдал тафсир гузвайди. Яни ахьтин аят ава хьи, вун гъавурда акьазвач. Муькуь аятрал гъавурда акьазва. Гьелбетда, гьамани асгьабийри, табиинри, гьа девирдин хьанвай тафсирчийри, алимри гъавурда кутазвайди. Эгер аят гъавурда акьадай аятар авачиз хьайитӀа, гьам гьадисди баян гузва. Ва гьадисни авачиз хьайитӀа, гьадисдал хквен хьана мад чун. Сифте гьадисар гьинлай хьана лагьана чна гаф амукьна жи. Ва сад лагьайди гьадис вуч я? Гьадис вуч я? Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, гафар ва амалар ва гьам алай чкадал гьадан девирда авунвай амалар я бязи асгьабийри гьам алаз. Ва Пайгъамбарни абуруз са шейни лагьанвач. Гьамни язва гьадис. И Пайгъамбарди ийимир лагьанатӀа, гьа гьадис дуьз гьадис жезвани хквезда? Яни и кӀвалах къадагъа я лагьай чӀал я. Гьа, къадагъа я лагьай кӀвалах. Яни Пайгъамбардин патав са шей авурла, ада са шейни лагьанвач. Яни гьамни, месела, сагьабади лугьун мумкин я, Пайгъамбардин девирда чна икӀ ийидай тир. Гьам гьадис я. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар вич аваз ибурун кӀвалах ийидайла, ам ихтияр ава лагьай чӀал я. Чаз гьадисар ник хьанвайбур агакьнава. Сад лагьайди, чна лагьанай, асгьабийриз ван атанва Пайгъамбарди лугьудайла, асгьабийри рикӀел хвенва. Ва абурукай машгьур асгьабияр я, месела, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, муъминрин диде тир Аиша я, ва Абу Гьурайра я, Анас ибн Малик я, Абдуллагь бин Амр бин ал-Ас я ва маса сагьабияр. Гьабуру яшамиш хьана, рикӀел хвена а гафар агакьарнава табиинри. Ва гьатта асгьабийрин гъилени бязи гьадисар кхьенвай, яни журналар хьиз, гьадисар кӀватӀнавай, чарар гвай тир. Ктаб лугьун чна. Ва табиинрин кхьиз башламишна. Ахпа имам аз-Зугьридин девир, ахпа лапни гзаф кӀватӀиз башламишна. Яни асгьабийрин зигьинда. Сад лагьай гьадисрин ктаб чав агакьнава, гьим я? Сад лагьай ктаб? Сагьабийри кхьенва. Яни гьадисрин ктаб де? Ва, ва. Килиг, гьадисар са ктабда авай туш. Са шумуд ктабда ава. Ва гьадисар ва флан гьакӀни са сагьабидиз вири гьадисар чизвай туш. Яни хьун мумкин я виш гьадис и сагьабиди агакьнава. Гьа, абур тӀварар авани гьа сагьабийрин? Эхь. Гьабур тӀварар квай. Агъзур гьадис, месела, и сагьабиди агакьнава. Гьида, тӀвар вуж я? Месела, Абу Гьурайриди. Абу Гьурайриди. Вад агъзур агакьнава, месела. Абу Гьурайридин гьадисар ава, мадни гьадисар ава. Вири сагьабийри. Сагьабияр вири эмин инсанар я. Яни гьи сагьабидилай атанватӀа, ам гьадис я. Гила табиинрин девирда гьабуруни кхьиз башламишна. Таби табиин девирар. Имам Малик. Кхьиз эгечӀна лагь. Эхь. Кхьиз эгечӀна. КӀватӀиз башламишна гьадисрин кӀватӀал. Яни гьадисрин кӀватӀалар лугьузва. Имам гьадисрин кӀватӀал, чав агакьнавай гьадисрин кӀватӀалар гьибур я? Месела, имам Малик. Гьикьван агакьнава? Кьвед лагьай асирда кӀватӀнавай имам Маликан Муватта ктаб. А вахтунда Къуръандилай кьулухъ, яни виридалайни сагьигь ктаб гьисабзавай тир имам Маликан гьадисрин кӀватӀал Муватта. Шак авач, гьадалай виликни авай тир. Ва гьадан девирда лап, яни и гьадисар ктабриз кӀватӀиз, вучиз лагьайтӀа идалай вилик асгьабийрин, табиинрин кьиле авай тир гьадисар. Ахпа яваш-яваш ктабра кӀватӀнава хьи, регьят хьурай лугьуз. Исятда ихьтин гафар авазва: кӀеви гьадисар, кӀеви тушир гьадисар, бес абур гьинай къвезва? Яни сагьигь, гьасан ва заиф. Яни лагьайтӀа жеда гьадисар пуд Пуд чкадиз пай жезва. Заиф гьадисар, гьабурни, яни адан заифвал кьезил тир, ава лап заифбур. Ахпа ава гьадисар, гьелбетда, заиф гьадисдин къене ам хилериз пай жезва. Ана кьабул тийизвай, гьадаз, яни гьакӀа арадиз гъанвай, гьакӀа фикирнавай буьгьтанар я пайгъамбардал, гьабур я, ва ана мункар ава, шаз ава, ва маса хилериз пай жезва гьа абурни. Ава гьасан ва сагьигь. И гьасан ва сагьигь, ибур кьведни кьабулзавайди. Яни гьасан ва сагьигьдин вуч я? И равияр, месела, имам Бухариди лугьузва хьи, заз, яни гьа девирдин машгьур мугьаддисрин арада чизвай. Имам Бухаридин гьадисар къенин юкъуз виридалай сагьигьбур яз гьисабзава. Виридалай машгьурбур яз гьисабзава. Имам Бухариди кхьенвай гьадисар пайгъамбардал 200 йис ахпа. И гьадалай вилик кхьенвайбур авазвани? Гьелбетда авазва. Гьабур гьибур я? Месела, куьне лагьана, кьвед лагьай асирда кхьенвай имам Маликан ктаб. И кьвед лагьай асир гьамани 200 йис мукьва вахт алатайла гьа чӀал я ма. Вишелай пара вахт алатна, гьа. Амма дуьньядилай фена йис 179 лагьай йис я. Гьама 100 йис алатна ма, Мегьамедилай ахпа 100 йис алатайла кьулухъ хьанва ма. Гьадалай вилик Абу Гьанифа. Абу Гьанифади, рагьимагьуллагь, уьмуьр гьалнавай йисар гьи йисар я. Гьатта бязи алимри лугьузвайди ам табиин я. Асгьабияр акунвайди лугьузвайди я. Яни тарихда алимар пара ава. Имам Бухаридилай чӀехи дережа авай, куьне за лагьана имам аз-Зугьри ва имам, месела, Ибн Журайж, Меккада, гьар уьлкведа, гьа чӀавуз алимар авай тир машгьур. Алимар гила гьисаб тежедай кьван ава. Яни лап чӀехи алимар авай тир. Абуру са гьадис кӀватӀун патал физва Египетдиз, физва Шамдиз, физва Гьижаздиз, Йемендиз, хабар кьазва инсанривай, Иракдиз, Ирандин Нейсанбур ва маса шегьерриз. Дуьньяда экъвена гьабурувай гьадисар кӀватӀзавай тир, ваз ни лагьана. Яни гьам хьтин имамди ада тӀвар кьуна кӀанзава хьи, заз атӀада лагьана. Ахпа гьада лугьузва хьи, заз атӀада лагьана. ГьакӀа пайгъамбардал кьван. Идаз лугьузва иснад. Гьа чӀавуз абуру килигзавайди. Гьа иснадда, яни икӀ тӀварар кьазвайди, вирида тӀварар кьазвайди. Эгер мугьаддисриз, алимриз чин тийизвай са инсанди аваз хьайитӀа, а гьадис, яни чин тийизвай са инсан, ва я хьи рикӀел хуьн тежедай зайиф, ва я хьи фасикь, гунагькар гьахьтин са инсан яз хьайитӀа, и гьадис, и рекьяй атанвай кьабулзавай туш. Адаз зайиф гьадис лугьузва, ва я хьи маса тӀварар ава, вичин хилер ава адан. Яни им са дерин са илим я. Сабир муаллим, и Къуръандихъ галаз дуьз къвезвай гьадисар авазвани, зид къвезвай Къуръандиз гьадисар? Пайгъамбардал буьгьтенар вегьенвай, адаз мавдуъ гьадисар лугьузва. Авазва гьахьтинбур. Абур вири кьилди къалурна, ктабра гьазурна авайди. Яни абур вири машгьур я. Гьа гьадисриз истинадзавайбур авани къенин юкъуз? Ва авай жеда, яни диндин душманар рахун мумкин я, икӀ я, икӀ я лагьана. Амма Аллагьдиз гьамд хьуй, исятда интернетда лап регьят хьанва. Яни ма и 10 ктаб, ма и 20 ктабда, ибуру вирида лугьузва хьи, на табзава. Ибуру вирида лугьузва хьи, чаз инжи тарихда хьанва алимри лугьузва хьи, има пайгъамбарди лагьанвай гаф туш. Яни адан гаф гьакӀа амукьзава. Са шейни хабар кьакьва. Эгер Къуръандин, гьадисдин зидвал къвезватӀа, Къуръан вине жезвани, гьадис вине жезвани? Са шакни авач, Къуръан, адан дережа пара я, амма Аллагьдин калам я. Ва Къуръан Аллагьдин калам я. Пайгъамбарни, عليه الصلاة والسلام, гьамани Аллагь Тааладин, яни ихтиярдалди, изиндалди, гьадан вагьйидалди рахазвайди. Гьамани хата жезвач. Я бакӀ, гьеле икӀ са шей ама, и Мугьаммад пайгъамбар вегьидал раханвайди, صلى الله عليه وسلم, вегьидал раханвайди Къуръан я. Амма ада авунвай кӀвалахар ади инсан хьиз я. Мугьаммад пайгъамбар ади инсан тир, чун хьтин. Килиг, Аллагьдин каламдинни ва пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гафарин фаркь. Фаркь. Гьа, за гьам хабар кьазва. Аллагь Таала арабдал гьикӀ раханватӀа, Жибраил малаикди гьа гафар агакьарнава дегиш тахьана, са гьарфни. Амма Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичелай, вичин гафар я, амма Жибраил малаикди мана агакьарун мумкин я ва ахварай чирун мумкин я, гьакӀ атана икӀ лугьун мумкин я, ада вичин гафар я ибур. Гъавурда акьунзава. И мусурмандин эсас шартӀар гьибур я? Сад лагьайди, كلمة شهادة авун я. Яни рикӀин сидкьидай Аллагь سبحانه وتعالى ибадатдал тек тирди, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьун. Яни за шагьидвалзава, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва мадни шагьидвал ийизва, Мугьаммад, صلى الله عليه وسلم, Аллагь Тааладин ракъурнавай элчи я лагьана. Им сад лагьай ракӀарай ислам диндиз гьахьзавай. Ва адалай кьулухъ диндин вичин дестекар ава, капӀ авун, закат гун, Рамазан сив хуьн ва уьмуьрда са сефер мумкинвал авайдаз гьаж авун, Кябедал фин. Ахпа им я исламдин дестекар. Ва гьакӀни имандин дестекар ава ругуд. Аллагьдик иман гъун, малаикрик, адан ктабрик ва пайгъамбаррик, эхиримжи йикъак ва кьадардик хийир-шийир Аллагьдин патай лагьана. Сабир муаллим, и Аллагь Таалади, и дин гудай береда Мугьаммадаз кӀвенкӀвен кӀвалахна сад лагьай гаф вуч я? اقرأ, кӀел. КӀела. КӀел я. КӀела я. Бес исламдин вучиз са дестекрикай сад гьа кӀела тахьурай? КӀела, чира. Са шакни авач. Аллагь سبحانه وتعالى чаз Къуръанда лагьанва, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Аллагь Таалади, яни, лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم лагьайла, за башламишзава, регьимлу ва мергьяматлу Аллагьдин тӀварцӀелди. والعصر. Рагъдан вахтунал кьин кьуна лугьузва хьи, инсанар вири хасаратда жеда, банкротда жеда, тек са а инсанрилай гъейри. Илим къачуна, салигь амалар авуна, диндар амалар авуна ва гьа кардиз эвер гана ва сада садаз весият гана, гьахъ кьиле тухвана ва сада садаз весият авуна сабур авурбур квачиз. Яни и аятда къалурзава хьи, сад лагьай шей вуч я? Илим. Илим. Ва маса, эхь, ва маса аятда лугьузва хьи, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, бес сад жеда чирвал авайбурни чирвал авачирбур? Яни жи ислам динди гьам дуьнья ва диндин Къуръан ва гьадисар ибур, яни чирунин эвер гузвайди. Иги маса шей са хабар кьан кван, Сабир муаллим, цава. И Къуръан атанва араб чӀалал. Чазни Аллагь Таалади ганва жуван лезги чӀал. Гаф авачиз, чӀал чаз виридаз Аллагьди ганай, ма чӀалар маса чкада, гьинай къведа кьван чаз чӀал Аллагьди ганай. Эгер и чӀал чаз лезги чӀал ганатӀа, Къуръан араб чӀал ганатӀа, и Къуръан лезги чӀалаз элкъуьрна чирна кӀанзавани чна, тахьайтӀа чна жува араб чӀал чирна чирна кӀанзавани? Куьне чна лагьанай, Къуръан Аллагьдин калам я. Я. Аллагь Таалади араб чӀалал раханва вичин араб тир Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, ва чав агакьнава, ва чна лагьанай, Къуръан араб чӀалал я. Тержума лезги чӀалал ва маса чӀаларал ам Къуръан туш. Ва чавай тержума кӀел жеда. Ва амма Къуръан кӀелдайла, яни Аллагьдин калам кӀелун патал арабдал кӀелна кӀанзава. Ну, араб чӀал чирзавайбур вучра? Гьам кӀелайла гьада саваб авазва. Гьатта гъавурда акьазвачтӀани. ИкӀ са шей лугьун кӀан. Гьам гъавурда акьан тийиз кӀелуникай вуч менфят ава? Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, гьар са гьарфини цӀуд саваб ава. Гьелбетда, шак авач, чна лугьузвач, яни гьакӀа кӀелна акъвазай. Яни уьмуьрда эхирда кьван гьакӀа арабдал, яни кӀел ая ва гъавурда кьун тавуртӀани, гьакӀ амукь лугьузвач ва, яни гьадалай башламишзава ва чӀални чир ая лугьузвайди. Сабир имам, Къуръандилай виникни Аллагь Таала китабар ракъурна чилин винел. Тушни Таврат, Забур, маса чӀаларални китабар ракъурнава, маса чӀаларални ракъурнава. ГьакӀни завай хьайитӀа, эгер Аллагь Таала чаз лезги чӀал ганатӀа, жи чӀалални чаз китаб ракъурна. Гьам чав лезги чӀалал Къуръан лугьузва? Къуръан ва Аллагьдин каламар, а тӀвар вуч ятӀа заз чидиш. Чун халкьнаватӀа Аллагьди жи чӀалал, чаз чӀал ганватӀа, чаз китабни гун тавун жеч ман, чаз пайгъамбарни ракъурун жеч, вучда вучни 24 агъзур пайгъамбардикай са пайгъамбар жи чӀалал рахазватӀа тахьана жеч. Эгер арабриз са шумуд ракъурнатӀа, чувудриз са шумуд ракъурнатӀа, маса халкьариз жи кьван ракъурнатӀа, зазни чизвач. Аллагь Таала лагьанва Къуръанда: чна гьар са халкьдиз пайгъамбар ракъурнава. Ракъурнава. ГьакӀ лагьанва. Бес акил чазни жи чӀалал ракъурнава. Чаз гьам чизмач, гьам чна квадарнава, гьам чна къачугъур хъувуна кӀанзава, я жи чӀал квадарна кӀанзавач. Амма и чӀал чаз Аллагьди ганатӀа, чна пака Аллагьдин патав хъфей береда, Аллагьди чавай чаз ганвай чӀалал хабар кьарвал вири шейэр. Са шакни авач, яни лагьай чӀал туш, чаз, месела, Аллагь Таалади Къуръан лезги чӀалал ва яки пайгъамбар лезгийрикай хкуднавач лагьана, эхиримжи Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, чун адан гъавурда кьадач ва чи хиве авач лагьана жедач ва. Амма регьят кӀвалах я, чна гьар са шей дуьньядин чирзава, яни Мугьаммад пайгъамбардикай кӀелна, гьич тахьай, яни капӀ я, الحمد, التحيات гьам я арабдал. Ва тахьайтӀа, яни ви яшайиш я лезги чӀалал твах. Ва и чна кпӀар ийидай береда, гьа ийизвай дуьаяр, кӀелзавай шейэр, гьабур жуван хайи чӀалал кӀелайтӀа жедачни? И дуьа ийидайла эхь, амма капӀ ийидайла арабдал. Аллагь Таалади гьакӀа тӀалабзава чавай. И эгер чаз арабдал гъавурда кьазвачтӀани, гьакӀ авуна кӀан чна. Илим къачуна кӀанзава. Я са гаф авач, илим къачуна кӀан. Ана кьве сура, са сура я авайди: الحمد сура я, ва яки قل هو я, التحيات, سبحان ربي العظيم, سبحان ربي الأعلى. КпӀуна авайди гьи келимаяр я. سمع الله لمن. Гьим, яни ваз гьи дуьньядин гьар са шей чир жезва, гьам вад келима чир жедач вуч лагьай чӀал я. Вад чир жезва, са гаф авач чир жезва. Заз и арада гьам араб чӀал кӀелунини лезги чӀал кӀел тавуни мантикь аквазвач. ГьикӀ я? Араб чӀал кӀел авуни, лезги чӀал кӀел тавуни мантикь аквазвач. Гьа шей лезги чӀал чавай лугьуз жез хьайила. Месела, чун Аллагь сад я, Аллагьдин пайгъамбар Мугьаммад я, чавай лезги чӀал лугьуз жез хьайила. И гафар чна вучиз арабдал лагьана кӀанзава, Аллагьди чаз ганвай чӀал лугьун тавуна. Кьуьн къене ва арабдал тӀалабзава Аллагьди. Вучиз? Ам гьина кхьенва арабдал тӀалабзава лагьана. Гьа, бес, ам, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, صلوا كما رأيتموني أصلي. Яни квез за гьикӀ капӀ ийиз аквазватӀа, гьакӀ ая. Ийиз аквазватӀа лугьузва, аквазвайвал. Ада лугьузвач хьи, за лугьузвай гафар лагь лагьана, гьа чӀалал лагь лагьана. Пайгъамбарди вичиз лагьана, чизвай чӀал гьа чӀал тир, яда са чӀал тир, чизвай, маса чӀаларда чиз чира. Гьисятда инсанри авазва чӀал, вад чӀал, цӀуд чӀал чизва. ИкӀ, манчна, ибадат вуч я? Ибадат Аллагь Таалади хуш къвезвайди, хуш къвезвай, рази тир гафар, амалар, рикӀин ва винелай аквазвай, вири ибур язва ибадат. Ва ам чна Къуръанда ва Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гафарилай къачузвайди. Ва гьакӀни ибадат кьабул хьун патал кьве шартӀ ава. Сад лагьайди, къене михьи хьана кӀанзава. Кьвед лагьайди, винелай. Яни ниятни ва амал. Ният Аллагь патал ва амални Пайгъамбарди къалурайвал. Яни и кьве шартӀ чӀур хьанваз хьуй, ви ибадат кьабулдач лагьанва. Къатне за лагьана хьи, инал диндин шартӀарни хцебна, кьуд шартӀ хцебна, за лугьуз хьи, ваз кӀела шартӀни ина хьун герек яни тушни? Чна лагьана хьи, илим чирун патакай, гьатта Пайгъамбарди, за чидач, гьадис авани тахьайтӀа, ихтилат авани хьтин хьи, эгер заз жи чӀала чизва гьа гаф авай чӀал хьи, илим лагьана Китайда аватӀа, гьа цугъан гьаниз авач лагьана. Ам заз гьина атанатӀа чизвач. Ва амма зайиф гьадис я, ам Пайгъамбарди гаф туш. За чиз ахир жи чӀала гьахьчай авазва. Амма чаз, яни, ам Пайгъамбарди гаф туш. Пайгъамбардилай, عليه الصلاة والسلام, гьадалайни хъсан гьадисар атанва, яни, илим къачу лагьай. Ада лугьуз хьи, гьар са мусурман итим ва дишегьлидиз фарз я лугьузва илим къачун. Илим къачун. Гьа. ГьакӀ хьайила и кӀелин, илим къачун, чирун мусурмандин шартӀарикай сад жен пара хъсан шей я. Са шакни авач. Шакни авач. Илим чна лугьун, диндин илим ава, дуьньядин. Яни диндин лагьайла, Аллагь Таалади ракъурнавай Къуръан ва гьадисар ва абурун гъавурда кьун. И илим алимри кьве чкадал пайзава. Сад ва гьар къуз ваз герекзавай ибадатриз, месела, капӀ гьикӀ ийида, дастамаз гьикӀ къачуда, ва Рамазан варта гьикӀ сив хуьда, ваз эгер мумкинвал аватӀа гьаждал фидайла гьикӀ гьаж ийида. Има гьар са инсандин хиве ава чирун. Ахпа ава кьвед лагьай жуьре илим, яни шариатдин, араб чӀал дериндай чирун, ва тефсирдиз килигун, гьадисриз килигун, гьадисрин илимдиз килигун, ва гьакӀа. Ибур, яни гьар са инсандин хиве авач. Яни виридалай алакьна жедач ам. Сабир муаллим, и илимдик акатзавай дуьньядин илимарни, физикани, математикани, гьа илим, чуьне илим хьиз кьабул жезвани, диндивай жезачни? Чна ва динди, гьелбетда, ава ахьтин инсанри, яни, месела, и халкьдиз герекзава духтур. Ва и инсандилай алакьзава. Ва мумкинвални ава гьадаз. Гьа чӀавуз гьада хиве ава, месела, медицинада хъсан чирна ва халкьдиз и кардал куьмек гун. Ва, гьелбетда, виридакай алимар, виридакай инженерар, духтурар, муаллимар жедач. Яни гьи бес кьадар халкьдиз герек тир илимар жи арада ва кар чидайбур хьана кӀанзава. Има жи динди эвер гузва ва тӀалабзавайди. ТӀалабзавайди. Мад са хабар кьаз. Динда гьахъ авани? Дин вири гьахъ я. Дин вири гьахъ я. Месела, чун къени къуз чаз аквазвай шей я хьи, хкягъунар дуьз физвач. Хвелин чӀехид хкягъзани, хкягъун дуьз физвач. Им гьахъ патал физвач. Ни ятӀа агъана са кас, чинаба агъана эцигзава, лугьуз хьи, вун хкягъ хьан лугьуз, тапарарзава. И дин идаз акси фин лазим я, или ва и гьахъвал хуьн лазим я, хуьн лазим туш. Са шак авач. Амма динди тӀалабзавайди. Гьакъикъатда лугьузва, эгер динди тӀалабзава, садикь инсанрихъ галаз хьухь. Ва, гьелбетда, яни таб, амма Пайгъамбарди хабар кьур чӀавуз, عليه الصلاة والسلام, мусурманди таб ийидан лагьайла ваъ лагьайди. Амма виридалайни чӀехи гунагьрикай я. Ахьтин таб авай куьн диндай акъатзавай. Ахьтин таб авай куьн гунагьвилиз авазва, туба авуна кӀанзава. Ахпа мад са шей хабар кьаз за. И къетне за лагьана хьи, инал чаз Аллагь Таалади дин гудайдалай кӀвекӀве чӀал гана. КӀвекӀве чан ганва, ахпа инал чӀал гана, гьакӀ тушни? Эхь. И Аллагьди ганвай чӀал чна хвена кӀанзавани, кӀанзавачни? Хвена кӀанзава. Гьарда вичин дидедин чӀал хвена кӀанзава. Игила цуьн заз лагь кван, ислам динди чӀал хуьн патакай жи халкьдиз гьихьтин менфят гузва? Ислам диндикай жи халкьдиз гьихьтин менфят ава чӀал хуьн патакай? ЧӀал, яни, са инструмент хьиз я. Амма вуна дуьньядин илим гуз хьайитӀани, халкьдиз хийир гуз хьайитӀани, вун гьабур юкьва, ва я хьи диндин илим гуз хьайитӀани, ваз а кар, яни чӀал хъсан чир хьана кӀанзава. Ва има гьар са мусурмандиз чир хьана кӀанзавайди. Адаз са шакни авач. Гьар са мусурмандиз вичин хайи чӀал чир хьана кӀанзава. Эхь. Хайи чӀалалай ахпани хьизда, яни, месела, диндин чирвал къачуз кӀанзавай инсандиз садлагьай араб чӀал чирна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа жи илим, Къуръанда, гьадисар, ктабар вири арабдал я. Бес и медицинадин илим чириз кӀанзавайбур абуру вучрай? Вун гьи уьлкведа аватӀа, гьи уьлкведал вуна гьана чирзаватӀа, гьа чӀал чирзава. Гьа чӀал чирна кӀанзава. Лап хъсан. За им тир хабар кьаз за дин. Акил игила икӀ лугьун ман чна. И бязи и диндин инсанар авазва хьи, абуру и жи чӀалакай менфят къачуна, ва чакай арабар хьуниз рехъ ахъайзава. Яни жи чӀал квахьуниз, ва чна араб чӀал кьабулуниз, ва чакай арабар хьуниз, ассимиляция хьуниз рехъ ахъайзава. Ахьтин диндин инсанар авазва хьи, гьабуру диндикай менфят къачуна ва жи халкь вилик финиз, жи халкьдин илим чириниз къуллугъзава. Адетар амукьун, чӀал амукьун. Цуьн гьи рекье ава абурукай? Гьелбетда, чӀал амукьун, адетар амукьун, халкьдихъ галаз ва халкьдин адетрал физвайди ва дин кьуна. Са шакни авач адаз. Аллагь валай рази хьурай. Пара кьван сагърай. Заз и гафар вахъ висве кьван къвез кӀанзай. Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, и арада заз лугьун хьи, жи гунугар мукьвал вилик ракъун патакай, цуьне жи гунугар пая, вири социал сетра, лайк дуьгмедал илиса, хуш атанатӀа, хуш къведачтӀа, дизлайкдал илиса. Сабир муаллим, игилани жи гунуг вичин эхирдиз агакьзава, жи гунугдиз вахт тамам жезва, жи гунугдал авай адет яз, чна ваз ихтияр гузва, чна ваз суал тагана, ви рикӀик кума гаф аватӀа, жи гунугдиз килигзавайбуруз, буюр, жуван гафар лагь. Зи играми лезги халкьдиз зи весият я хьи, чи Халикь тир Аллагь Таалади чаз гьар юкъуз вичин няметдалди рузи гузва. Чна илим къачуна, жи уьмуьр летӀ хьуни, мана чирна, Къуръан кӀелна, Аллагь Тааладиз ибадат авун за тӀалабзава, весият ийизва. Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, Ютубда Сабир муаллимди тухузвай Ислам лезги чӀалал лагьана, дин лезгидалди лагьана са ихьтин Ютуб канал ава. Гьа каналда 300-лай виниз гунугар авазва. За цвевай тӀалабдай хьи, гьа гунугриз килигин, гьабуруз подписка жен ва гьа гунуг вилик тухун патакай цуьне алахъдай куьмекар гун. ГьакӀни и Къуръанни, гьакӀни и жи гъиле ава, и Къуръан, лезги чӀалал элкъуьрнавай, Ямин стхади элкъуьрнавай и Къуръан, лезги чӀалалди кӀелна, гьадакай менфят къачун. Аллагь рази хьуй, пара кьван сагъ хьуй вири. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, за цвевай са тӀалабун ава. Ютуб каналда физвай Алам ТВ-дин гунугар вири социал сетра пайун, виридав агакьрун, социал сетра виридаз ракъурун ва лайк дуьгмедал илисна комментарияр кхьин. Цуьне эгер комментарияр кхьайтӀа, лайк дуьгмедал илисайтӀа, гунугар пайайтӀа, жи гунуг пара вилик физва, килигзавайбурни пара жезва ва чун кӀанз-такӀанз жи чӀални вилик фида, жи халкьни вилик фида. Гьавиляй цвевай виридавай ийизвай тӀалабун ам я хьи, жи гунугар виридан арада пая. Мукьва-кьилийриз, чир-хчирриз виридаз ракъура. Вириданни жи гунугриз кхьихь. Чун сагъ, цуьн саламат. РикӀин къене кутурадип тахьурай гьич иблис гъалиб. Ша шукур гъиз сад Аллагьдиз, ша шукур гъиз сад Аллагьдиз. Я Аллагь, я Аллагь, ири цавар ви бур я, ири чилер ви бур я, рагъни варзни ви бур я, экуь йикъар ви бур я, мичӀи йифер ви бур я. Чидайди имандин къимет, михьи дарик гьелбет, эхиратдиз кӀватӀай девлет, гваз фидай дарман.